Kitabu cha Isaya, mrengo 27. Israeli inaokolwa. Mstari wa kwanza. Siku iyo Bwana andamuadhibu Leviathani, nyoka mutsangu wa kudzilinga-linga akalaye baharini. Andamuadhibu na mushuwe mubomu wa nguvu uryao. Siku iyo imbani dzulu za munda mudzo wa mizabibu mwambe, Mimi Bwana ndimi niutsundzaye na umwagira madzi kwenda-kwenda. Naurinda usiku na mutsana, sidze mut'u akawanonga. Mimi sina k'oro, ela ukimboza miya na mihega k'ululu, ndapambana nao niuoche. Ela makidza kwangu ili niarinde, nimapatane nami. Siku zidzazo kizazi cha Jakobu, yani Israeli, mandahenda mizi here mizabibu. Mandabula na kumboza maluwa na mandaudzaza urumwengu wosi na matunda gao. Bwana k'aapigire na kualaga Israeli, here zho arizhoapiga na kualaga mahadhui yao. Wamuadhibu kiasi wa kumuhirika kure sana, dza viryahu lupeho lukali lwa ng'ombolero wa dzuwa luhendazho. Kwa ngira ii, ui wa kizazi cha Jakobu undatsuswa. Vivi ndizho dambize zindizhofutwa kamare. Andavinonga-nonga vizho zha kwambozera sadaka vizuka na mawege gosi, andagasaga-saga gakale chok'aa. K'akuna viguzo zha Ashera hedu vijazi zha kufukizira uvumba vindizhosala. Mudzi urio na ukuta udzakala gandzo, undatsamwa na kurichwa here nyika, kuko ndo ng'ombe zirisako na kuthindhira. Vitaizhe vindizhouma, vindabandika-bandika vigwe. Anaache mandavihenda k'uni. At'u aa k'amana akili, kwa vizho iye ariyeumba k'andaonera mbazi, na k'andaasamehe bule. Siku iyo, Bwana andakundzumanya at'ue mwenga-mwenga kula muho wa Yufurati maaka kadzuho ka Misiri, here dza viryahu mut'u asolazho nganu na kumboza mutsere. Kidza kahi za siku iyo, kundapigwa gunda bomu, na o mariokala manangamika kahi za ntsi ya Ashuru, na o mariotsanywa makihirikwa ujenini ko Misiri, mandakudza mamuvoye Bwana kahi za murima mueri ko Jerusalemu.